Ɣän thilɛ dhɛ mɛn tëë nyit ti lim ni ɣän raar gua̱a̱mɔ. Ɣän wa̱a̱ kä Mɛrkɛm. Ji̱n ni ciaŋ, la mi cä wä ruacä ji̱ bi wi̱cdɛ te nhial inɛ. But ɣän te wa̱a̱ raar mi biɛ nhɔk la rɛɛ ɣä mi ciɛ bi nhɔk kɛ jianä. Raar mi dhɛ ji̱ raar iko. Kä USA. Wala dee wi̱i̱ raar kä mi la kuat kɛ rɛy wala. A jɛn. A jɛn kä America. Ma kä wi̱i̱ nɛy. Bä jiɛn mɔl a wa. Ci kaar wa jɛ lɔŋ rɛ. Kä wi̱i̱ kärɔ wala wi̱i̱ na kɛ. Tëë ciɛ maar te wä nɛy kɛɛl, nɛy te wä nɛy kɛɛl cɛ i̱ go̱r. Wa kä biɛn a. Ey, ciɛn bi naŋ bi duɔp. Mi wa̱a̱ wä car mi wiee nhɔk, mi wiee nhɔk a jɛn ɣän wä biee nhɔk. Bä wä mi wa̱a̱ wä car ɣöö naŋä ji̱ bi naŋ. Kä ji̱ na ci nhɔk mi bi kä cɛ thuɔk. Kä na nyuɔn paŋ. Ama dɔŋ nyɔk a yɔr wä. Hello. Ɛ te ni mal i̱di? Ok, kä cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ tɛ go̱o̱r ɣöö ban jek kɛ pɛ̈th ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ dee mɛ bay. Ciɛ dee bay. Ɛ tɛ ɣän thilɛ dhɛ mɛn. Ɛ tɛ ji̱n bi kɔn jek ca nhɔk ɣöö ban jek ɛ tɛ. Tëë mi wa la̱t ji̱ biɛ wä liŋ. A mal. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mal di̱t ɛlɔ̱ŋ. Gör ci ruac kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ dee ci ŋu lat ɣä kä ci jiɔkni cieŋ mi thil yio̱w ci dee ruac kɛ ŋu lat riɛk duɔ̱ɔ̱r. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi ci laar. Te päl ɣä ta̱a̱ yio̱w wal ŋu kɛ ŋu. Te yio̱w bi te ni kɛn piny wa̱a̱r ɣä. Wa̱a̱ kä Mɛrkɛm. Mɛr ŋu? A Mɛrkɛm. Mɛr ŋu? Ca la̱t i̱ Mɛrkɛm. Te jɛn ɣöö biɛ nhɔk kua ciep nhɔk go̱o̱rä ni kɛn. Muɔc nhɔk biɛ naŋ raar. A lɔcdä nɔmɔ mi wi̱i̱ nhɔk wa yɛ wä naŋ raar wala ciɛ wä naŋ raar ŋäcä ɣän. Mi wa duk bia jek yio̱di. Bi jakä yio̱w ɛn ɛ yio̱w te go̱o̱r bäk jakä i̱. A cäŋ la̱rä ni 20 thousand dollar. Rial a go̱o̱r mɔ ba ka̱mi. Kä ca liɛth. Ɛ gatdä. Ɛ malɛ. Ka te jɛn ka cia dhɛmɛ naŋ ɛlɔ̱ŋ ka kɛ guam ci bar ka. Ci go inɔ bene, ci go bene kam ram de kɔn car ni. Ɔ, kä yɛn a di te. Kä na ben di wa. Ma cia ba wut kut ka. Ma cia ba wut kut ka. A piny te juɔc, piny te juɔc. Social distance kan ma. Ci gua, ca tuɔk. 1 meter. 2 meter. Te kɔn banɛ wä kä interview. Lo jiɛndan ca mɔlä pak de rum. Kä ca thɔk. Kä nɔn te mun ci kɔk. Kä ruac kä ca kɔk thawalɛ. Yio̱w kɛ ka ji̱ kä thi̱n. Kä kɔn gua̱a̱th nhɔk yɛn mɔ. Ɛ te wanɛ kä interview. Kä wanɛ. Mal. Kuäär. Yɛn a thi̱n. Mal bä gɔaa. Mal. Mal, mal. Mal. Ya ben. Ni ben. Waw, ca cäŋ kiɛ di lɔŋ. Duɔr. Kuäär. Ŋa̱li di? An cualɛ Michael. Michael. Michael, gɔaa, gɔaa, gɔaa. Ŋa̱li di? Cualɛ Gatiɛk. Gatiɛk. Gɔaa, gɔaa, thi̱n. Ŋa̱li di? Cualɛ Tuŋkur. Tuŋkur. Ai. Tuŋkur. Thur du cɛ cɛɛt kɛnɛ thurɛ. Oh, da pa kinɛ cɛ di. Ma. Ai. Ma wi̱i̱ a la dee ra. Kuäär. Ma ji̱n. Kuäär. Garmɛ. Dɔrɔ ca kɔn. Nɛ, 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 nɛ. Ɛ tɛ ji̱n mi ci ben kä diɛl lɛ nɛ, ɛ tɛ dee wak rar. Ma lɛ kɛ ŋun. Juŋ ni ɛ tak mi cɛ lɛny rum. Cuk ruwa inɔ. Awadi. Ma wa ca kɔ. Bani kuru kä cäl beni run. Dan dɔrɔ ca kɔ. Cit in kä dia te. Dee wä lar wä ta la thur. Ya ta thur rɛ ma kan laŋ nɛ. Man ga jɛ wut. Ben yal be jɛl ruma. Kä bɛr an ku jɛn run ga. Ti ti la ti gua̱mɔ kɛrɛ wa lɛli kɛ ji̱ luaak Kuɔth. Ɛ tɛ Kuothdiɛn bi bikɛ da̱ŋ raar. Ɣän mɛ bɔk wä raar a thilɛ mi go̱o̱rä wä Kuoth ɛ wal ŋu. Bärɔ bay. Ni kɛn dhar bikɛ te piny wa̱rä kɛ gɔaa. Mɛ ciɛ thak cop gar. Hello? Malɛ? Thilɛ riɛk. Tam wi̱i̱ lɔŋ kä ɣän go̱o̱r di ŋal jiɛn di ben, di ben kä airport kɛ dee kɔn mal bändä jianä. Cɛ cop thɔ walɛ. Thɔ mɛ ŋot. Walɛ. Hello. Malɛ. Wee yɛn ɛ gɔaa. A ci jäny. Jianä. Ɛ tɛ jɛn ɣöö wa ci tam cop jianä wa kɔt. Di ben kä airport kɛ dee kɔn mal bändä. Aa. Jɛn ɣöö ŋa̱l i̱ ben. Kueli. Walɛ. Ba lɛl lat i̱ kaŋ i̱ duar i̱ diɛɛr. Jumi, jumi, ba gɔaa wä mal. Jumi, jumi. Ba A tharan mala na de kamat. Ba, ba. Jiɛn i̱. Aŋu wi̱ni? Wa rarit. Rarit. Kä mɛn kɛm di ŋu? Ji̱n ta cɛ wä. Ɔ, dɛn, dɛn. Ɛn cɛ wä bia kɛ ta wɛ rɔw. Ni kɛ run waŋ ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Kɛn piny ni bak. Na cikɛ jiɛn. Riey ci guic wee, jɛ ni.